Kuan niya, ay, tag-usa gihap kamo baton. Ano it meaning hit banda para iyo? Music ba? Ano it meaning para imo ba? Kinabuhi. Maiha na ako nagbibinanda, since high school. Nawara ako hin mga pira ka tuig, 6 years, 7 years. Pag di gud nawawara, maski waray ako banda, nagiginitar ako balay, padayon, constant, surat, kinabuhi gud. Ah, amo gud meaning. Baga yan medisina. Nakaupay. Nakaupay. Amo gihapon, baga, kuan na gud, baga, it's either life or baga passion ko na gud, ada na gud ha dugo, di na gud lagi mawawara. Magkakalalagas na la ada kami, amo lagi it pita mi himuon. Di na gud, di pwede makuha. Diri pa man kita lagas yana. Oo, diri pa. Diri pa. Diri man. Maabot gihap kita hito, pero maiha pa. Maiha pa. Banda. Siguro kuan, camaraderie. Ito nga, ka magsarangkay, grupo kamo nga, sinta may competition, masulong kamo nga, may sinabutan niyo nga, kuan ba nga? Planado, mama. Oo, diri la ito kay katukar-tukar, but mayda niyo sinabutan nga, pag-ulbot didto, kinahanglan kuan, magkasaraktot iyo kuan. Danay nagkikiritahay na la kami ito. Para akon kuan, moron ko mura diri kuan. Magic it banda gihap mo. Oo. Chemistry. Banda na. Chemistry. Baga yan, ano, cross relationship. Wow, relasyon liwat. Tawag ko ito. Ay, pagsiring mga uyab mo ka. So, kay it banda, di na ka makakilala it imo padis. Pero it imo padis, pwede ka magbulag, aki it banda. Oo. Usa gihapon, no? Actually, ano, tungod han damon ginagian ba? May to, cross relationship kay mga problema, tapos family gihapon. Kojak, dati nato nakaturog balay, di ba? Ay, maya ka na, Kuya, maabot ka man. Kikita ko pala ang sugod din yung mga tuka. Ako na yan, kung ikaw, kaya ikaw. Di, actually, usually, an banda ko dito naman, ano, una, an banda, usually, passion with music, nagbanda ka, mamaya, nag-iha. Pero, behind dito, barkada na ba? Baga ba? Oo. Kay diri man la ito, kay banda kamo, ada la kamo ha, na music, nagkakaurusa, pan-o, diri gihapon. Pati kay piti yung mga, pati pan chicks, aside dito. Organized crime. Pati yung mga, kung ba't yung mga hilig gihapon ba, at least, nagkakapuro-pareho gihapon. An kuan, sa la ito nga part ba nga danay makurintindihon kay, siyempre, upat kami. Iba-iba gud tang batasan, pero nagkakairintindihay kami, nakakaintindi ra. For example, ay, Bunay amo't hiya, hi Carl amo't hiya, hi Kojak amo't hiya, hi Al amo't hiya. So, maaram na kami mintindi, kumbaga, nagpapaumaya-umaya kamo, so, ito. Mga cross relationship, ada na mga tanan, labot lahan, inlabay kami, kay di man kami mga guro, yam. As in, ano, as family, as one. Amen. Choga. Grupo gani, be. Facility daw. Facility daw.